နမကရီလွဉ်ဒဲ ခွေသွံꩻ ပင်ဝဲဒမ် နီသွံꩻသီးတဲမ်းသေခါသေ လိက်ယာတင်ဒဲ၊ လိက်ယာနဝ်ꩻ နီသွံꩻသီးလွေꩻဖေႏရွစ် AI ငဝ်းသချင်ꩻ နဝ်ꩻစဲ့သွံꩻနော်။ ဝွေꩻသီးကရီသေခါသွံꩻနော်၊ ထွန်ရွစ်ဗာႏနမုဲင်ꩻ မာꩻဗာႏပုင်နမုဲင်ꩻ စဲ့တင် ဝွေꩻသီးရီလွဉ်စဲ့နဝ်ꩻသွံꩻနော်။ နမဒေါ်တရံမလိုက် ခရဲတရံမအဆွါတင်ဒဲ မဲဗီဒီယိုဆွါထို မဲ အခိန်ႏလိုႏအာ မဲဖုန်းဘီဒဲလိုႏအာ နော်။ နမထွားလွဉ်ယွယွ ခွေသွံꩻနော်။ နီသွံꩻသီးမာꩻဗာႏပုင်နဲနမုဲင်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ မဉ်ႏသေလန်းစားကရိုꩻတဲ့ ကျော်ထို ကမဉ်သေစား ကမဉ်ဒါႏစား ကမဉ်ထီႏစားတဲ့ ထွားလွဉ်ဖေႏစ ခွေသွံꩻ။ အိုကေ၊ ရီသွတ်ꩻ အကြပထမအနေ နီသွံꩻသီးလွေꩻနွို့ဗာႏမကို ထုံးချမ်းအဒိုင် ခရုမ်းဘရောက်ဇာကို ခွေသွံꩻကကွင်နေစခါဒါယိုနော်။ ခွေသွံꩻကကွင်နေစခါဒါယို ခရုမ်းဘရောက်ဇာကို။ အနဝ်ꩻတင်ဒဲ တွိုႏလွဉ်လဲဉ်း ခရုမ်းဘရောက်ဇာကို၊ နဒီး နီသွံꩻသီး ယိုကိုနဝ်ꩻ တဲမ်းဖေႏစလိက်။ နီသွံꩻသီးညလန်နဝ်ꩻကိုတချောင်နော်၊ ညတွမ်ႏချူနော်။ နဒီး ပေါ်လဲဉ်း တဲမ်းဗာႏနမုဲင်ꩻနဲတင် တဲမ်းလွဉ်ဖေႏစ ခွေသွံꩻကတဲမ်းတင်နော်။ S UNO နော်၊ တဲမ်းဗာႏယိုတင်နော်။ မဉ်ႏတမွေးတဝ်းတဲ့ နီသွံꩻသီးပေါ်တဲမ်းဒဲ အပေါ်လဲဉ်းဒဲ အခလာဘုံ ယို တဲမ်းဗာႏယိုစဲ့တင်သွံꩻနော်။ နီသွံꩻသီး တဲမ်းစင်နစဲ့တင် နီသွံꩻသီး ကီးဘုတ်လောင်းကီ နီသွံꩻသီးကတဲမ်းဒင်ကဒါ လိက်နခွက်လာအန်တာသွံꩻနော်။ မဉ်ႏတမွေးတဝ်းတဲ့ ညချွန်ဗာႏယိုဖုံႏတဲ့ အလာဒဲသွံꩻနော်။ နဒီး နွို့လွေꩻသွံꩻနော်။ အိုင်ပေါ်ဒင်ကသွံꩻနော် ယိုကို ဖုန်းလိုင်းမဉ်ႏဟဝ်ဒဲ အမုံ၊ ဖုန်းလိုင်းမဉ်ႏတဟဝ်ဒဲ အယွတ်စဲ့နဝ်ꩻသွံꩻဘွေ။ နအိုင်ပေါ်ဗာႏလိုင်းဟဝ်စဲ့နဝ်ꩻသွံꩻဘွေ။ ဝွေꩻသီးဆွဆွ ဝွေꩻသီးအယွတ်တင်ဒဲ နီသွံꩻသီးမာꩻလွေꩻထွာလွေꩻစဲ့နဝ်ꩻသွံꩻဘွေ။ တဒါတမျိုꩻမျိုꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ နီသွံꩻသီးထွားယိုခါဒါ ယိုခါတမွေးတဝ်းသွံꩻနော်။ နီသွံꩻသီးလွေꩻထွားဗာႏ အလဲင်လဲင်အခရုကစဲ့နဝ်ꩻသွံꩻဘွေ။ နဒီး နီသွံꩻသီးပေါ်တွိုႏလွဉ်လဲဉ်းယိုစဲ့ကရိုꩻနဝ်ꩻ နီသွံꩻသီးလွေꩻနွို့ဗာႏနမုဲင်ꩻနဲတင် မွေးဒမ် နီသွံꩻသီးလွေꩻနွို့ဗာႏ တမုဲင်ꩻသွံꩻနော်၊ ဂျီမေးအကောက် အဝ်ႏစားဒဲ နွို့ဗာႏတွမ်ႏဂျီမေးစဲ့နဝ်ꩻသွံꩻနော်။ နဝ်ꩻခွေသွံꩻထန်ႏသေခါသွံꩻနော်။ နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ မဉ်ႏကွီဒဲ ဂျီမေးဖုံႏ ဆိုင်းအင်ဖုံႏ နစဲ့နဝ်ꩻ နီသွံꩻသီးလွေꩻနွို့ဗာႏတွမ်ႏဂျီမေးသွံꩻဘွေ။ နဝ်ꩻခွေသွံꩻနွို့တွမ်ႏဂျီမေးနော်။ ယိုခွေသွံꩻကကွင်နေစကနဲ ဆိုင်းအင်သွံꩻနော်။ နီသွံꩻသီးလွေꩻသော့ꩻ ဂျီမေး ဂူဂဲအကောက် ကအဝ်ႏလဲဉ်းစားဒဲ ဂူဂဲအကောက်သွံꩻနော်။ အီထန်ႏလွဉ်ယိုစဲ့သွံꩻနော်။ နီသွံꩻသီးလွေꩻညဗာႏ ဂူဂဲနဝ်ꩻသွံꩻနော်၊ ဂူဂဲပေႏပေႏနဝ်ꩻသွံꩻနော်။ ယိုတဗာႏသွံꩻဘွေ။ ယိုခွေသွံꩻယီနဲစဲ့နော်။ နဝ်ꩻတဗာႏ နီသွံꩻသီးညဗာႏနဝ်ꩻနော်။ ည အတပင်းလဲဉ်းသွံꩻနော်၊ အတပင်းလဲဉ်းနော်။ နဒီးယို ဂျီမေးဖုံႏ အထန်ႏလွဉ်လဲဉ်း၊ နီသွံꩻသီး ကသုင်ꩻဒါႏ ဂျီမေးဖုံႏ ယို အာတန်ယို နီသွံꩻသီး ဘွေခွန်နင်ႏသီး ကသုင်ꩻဒါႏ ဂျီမေး။ နဒီး ခွေသွံꩻစည်းဒဲသွံꩻနော်။ နဒီး ခွေသွံꩻညသွံꩻနော်။ နဒီး အနွို့လွဉ်လဲဉ်းယိုစဲ့သွံꩻဘွေ၊ အနွို့လွဉ်လဲဉ်းယိုစဲ့သွံꩻနော်။ နွို့လွဉ်လဲဉ်းယိုစဲ့နဝ်ꩻ နီသွံꩻသီး လွေꩻညဗာႏမကိုနဲတင် လွေꩻညဗာႏယိုကိုသွံꩻနော်။ နဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ ဘွေခွန်နင်ႏသီးဖုံႏ နွို့အကောက်မဉ်ႏလလဲဉ်းကရိုꩻနဝ်ꩻ ယိုကိုနဝ်ꩻ အကောက်ထွာလဲဉ်း အကောက်အဝ်ႏသွံꩻနော်။ နဒီး နီသွံꩻသီးလွေꩻညဗာႏယိုတဗာႏသွံꩻဘွေ။ ညဗာႏ ငဝ်းသချင်ꩻပုင်ချမ်းယို ယိုတဗာႏဘွေ။ နီသွံꩻသီးလွေꩻညဗာႏယိုသွံꩻနော်။ ပနီသွံꩻသီးညလဲဉ်းကရိုꩻနဝ်ꩻ တွိုႏလွဉ်လဲဉ်းသွံꩻဘွေ။ နီသွံꩻသီးကမဉ်သော့ꩻဒါႏ ငဝ်းသချင်ꩻအမျိုꩻနဝ်ꩻ နီသွံꩻသီးသော့ꩻလလဲဉ်းသွံꩻဘွေ။ နဝ်ꩻလောင်းတချောင် အပေါ်လွဉ်ဒဲ။ နဒီး ယိုကိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻဖေႏသေခါ လလိက်ဆုံးခမဲဆုံး စုံရိင်သွံꩻနော်။ ယိုစုံရိင် နမ ခွေသွံꩻအွန်နဲလွေꩻသွံꩻနော်။ ပထမတဗာႏယိုနဝ်ꩻ နီသွံꩻသီးလွေꩻသော့ꩻ ငဝ်းသချင်ꩻလိက်ယာသွံꩻနော်၊ ယိုကိုနော်။ နဒီး ခွေသွံꩻနဝ်ꩻ တဲမ်းသေခါထွူအဝ်ႏတင်ဒဲ ခွေသွံꩻလွေꩻထူႏဗော့အွတ် နုတ်ကိုသွံꩻနော်၊ နုတ်ကိုသွံꩻနော်။ ယိုတပုသွံꩻဘွေ။ COPY နဝ်ꩻတဗာႏနော်။ နီသွံꩻသီး ကော်ပီလွေꩻသွံꩻနော်။ အနဝ်ꩻတင်ဒဲ နီသွံꩻသီး လွေꩻသော့ꩻချာ လွေꩻနွို့ချာ ယဟောနဝ်ꩻသွံꩻနော်။ တမဉ်ႏထန်ႏကရိုꩻဒဲ ဘွေခွန်နင်ႏသီး ထန်ႏသော့ꩻအထဝနော်၊ ထန်ႏသော့ꩻအထဝ ဘွေခွန်နင်ႏသီးဖုန်းကိုနဝ်ꩻနဲ အထဝနော်၊ ဘွေခွန်နင်ႏသီးဖုန်းလောင်း တမုဲင်ꩻခလုတ်ဖုံႏနဝ်ꩻနဲ။ နဒီး ခွေသွံꩻက ကော်ပီသေခါဒါႏ ငဝ်းသချင်ꩻနဝ်ꩻ ခွေသွံꩻလွေꩻ ယွန်သော့ꩻသု ပထမတဗာႏယို ညနဝ်ꩻသွံꩻနော်။ ညစည်းတဝ်း၊ ည PASTE ပေ့စ်နဲစည်းတဝ်းသွံꩻနော်၊ ငဝ်းထန်ႏမုဲင်ꩻစည်းတဝ်း။ နဒီး ငဝ်းသချင်ꩻထန်ႏလွဉ်လဲဉ်း ယိုကိုတွိုႏလွဉ်လဲဉ်း။ နဒီး ယိုကိုနဝ်ꩻ ဒုတိယတဗာႏယိုနဝ်ꩻ ခွေသွံꩻမဲ့လ ငဝ်းသချင်ꩻ အပုင်နမုဲင်ꩻ နော်၊ အယိုက်နဲ အမုံနဲ။ နဒီး ခွေသွံꩻနဝ်ꩻ မဲ့လ အမုံ စဲ့နဝ်ꩻတင်ဒဲ ခွေသွံꩻနဝ်ꩻ တဲမ်းခန်ည ရော့ခ် ငဝ်းသချင်ꩻနော်။ R A C K ကို နီသွန်ႏသီး မိဉ်ႏတောဝ်းဗာႏ DJ တဲ့လꩻ၊ တောဝ်းတ တဲ့လꩻ သနော်။ နောဝ်ꩻ ခွေသွန်ႏ ကျိုက် ငေါဝ်းသချင်ꩻ အစတိုင် သနော်။ လꩻနာꩻဖုံႏနောဝ်ꩻတဲ့ ဝေႏသီး ဖေႏသီးခါꩻ ငေါဝ်းသချင်ꩻ အစတိုင်ဖုံႏ အောဝ်ႏသနော် ယို ယို။ နီသွန်ႏသီး ကမဲဉ်လꩻဒဲ၊ လꩻဒျာႏ၊ ကမ်းဒျာႏ၊ ဗွေႏခွန်နင်ႏသီး ကကျိုက်ရာႏ သနော်။ နောဝ်ꩻ ယိုကိုနောဝ်ꩻ ငေါဝ်းသချင်ꩻ ကတူႏချန် ဖေႏခါꩻ ယို စာသနော်။ ငံႏလဲဉ်း နာꩻထာꩻရက်။ ဖေႏဗာႏ သနော်၊ အနယ် ဗွေႏခွန်နင်ႏသီး နမူနာ ဒဲနော်။ ပေါ် နီသွန်ႏသီး ထဲမ်သွော့ ယိုကို မိဉ်ႏထွူလွေꩻလဲဉ်း ကရိုꩻဒဲ။ နီသွန်ႏသီး လွေꩻနျက်ဗာႏ မာကိုနယ် တန် ယို ဗွေႏ။ ခရီယိတ် ယိုနော်၊ ခရီယိတ် ယိုနော်၊ ခရီယိတ် ယိုတဗာႏနော် ယို ယို။ တဲ့နယ် နျက် တန်တန် ယို။ ခွေသွန်ႏ ကကွောင်ႏနယ်သီးခါꩻ ဒါ။ နော်၊ ကကွောင်ႏနယ်သီးခါꩻ ဒါ ယို။ ခရီယိတ် သီးနျက်နော်။ အနောဝ်ꩻတန်ဒါ ဝေႏ ဖန်ဆင်ꩻ ကလဲဉ်း သနော်။ နောဝ်ꩻယို အပေါ်လွဉ်လဲဉ်း သနော်။ လိုင်း မိဉ်ႏဟောဝ်ဒဲ အမွိုင်၊ လိုင်း မိဉ်ႏဟောဝ်ဒဲ ပေါ်ဗာႏ သဗာႏ အံႏသ ယို သနော်။ ယို ဝေႏ အဖေႏလဲဉ်း ယို။ ယို။ ငံႏလဲဉ်း နာꩻထာꩻရက် နုဲင်း ခွေသွန်ႏ ကတဲမ်းသီးခါꩻနော်။ နောဝ်ꩻတဲ့ ပွိုင်ထွားစံꩻနော်။ အပွိုင်လဲဉ်း သနော်။ အိုကေ၊ မဲ့ အချာတောဝ်း သနော်။ နီသွန်ႏသီး ယိုတလဲင်ႏနောဝ်ꩻ နီသွန်ႏသီး အီဒေါင်းဗာႏလဲဉ်း။ အီဒေါင်း တန်တ ဗွေႏခွန်နင်ႏသီးနောဝ်ꩻ လွေꩻနျက်ဗာႏ မာကိုနယ် တန်။ မိဉ်ႏအောဝ်ႏ ယိုကျတဲ့ နီသွန်ႏသီး လွေꩻနျက်စံꩻ ယို ယို ယိုနော်။ ခွေသွန်ႏ ကယီနယ်ခါꩻနော်။ ဗာႏနယ် ခွန်ပွုံႏ စံꩻ လစ်ဗာႏယို သနော်။ ခွန်ပွုံႏ စံꩻ လစ်ဗာႏယိုနော်။ ခွန်ပွုံႏ စံꩻ လစ်ဗာႏ နီသွန်ႏသီး လွေꩻနျက်နော်။ အနောဝ်ꩻ တန်တတဲ့ လွဉ်လဲဉ်း သနော်။ နီသွန်ႏသီး ပေါ်ဒေါက်လဲဉ်း သနော်။ နီသွန်ႏသီး ယိုကို နီသွန်ႏသီး လွေꩻနျက်ဗာႏ ယို သနော် ဗွေႏ။ ပေါ် နီသွန်ႏသီး ဒေါင်းနော် ယို။ ယို ခွေသွန်ႏ ကကွောင်ႏနယ်သီးခါꩻနော်။ ထီႏနယ် ခွေသွန်ႏ ကကွောင်ႏနယ်သီးခါꩻ ဒါ။ နီသွန်ႏသီး လွေꩻနျက်နော်။ ယိုကိုနောဝ်ꩻ အောဝ်ႏ နီပုဒ် သနော် ဗွေႏခွန်နင်ႏသီး။ ကျိုက် အပုဒ်မုဲင်ꩻ၊ ကျိုက် အဗာႏမုဲင်ꩻ၊ နီသွန်ႏသီး လွေꩻဒေါင်းလꩻဒျာႏ သနော် ယို ငံႏလဲဉ်း ထာꩻရက် အောဝ်ႏဗီ နီပုဒ်။ အောဝ်ႏဗီ နီပုဒ်နောဝ်ꩻ ပွိုင်ထွားစံꩻက၊ ကတဲ့သꩻ၊ ကကျိုက်သꩻဒဲ အပုဒ်နောဝ်ꩻ နီသွန်ႏသီး ဒေါင်းလꩻဒျာႏ သနော်။ နောဝ်ꩻတဲ့ ခွေသွန်ႏ နျက်လဲဉ်း မာနယ်။ ယိုကိုနောဝ်ꩻ နီသွန်ႏသီး ဒေါင်းလုဒ် မိဉ်ႏတပေါ်တဲ့ နီသွန်ႏသီး လွေꩻနျက်ပေါ့ ယိုတဗာႏတဲ့ လꩻဒဲ သနော်။ ယို ခွေသွန်ႏ ကကွောင်ႏနယ်သီးခါꩻနော်၊ ယိုတဗာႏနော်။ နျက်ထွူ နောဝ်ꩻတဗာႏတဲ့ နီသွန်ႏသီး လွေꩻနျက်ယင်း Download anyway နယ်။ ယိုတဗာႏ ဆလားတဗာႏ ဗွေႏ။ Download anyway နီသွန်ႏသီး လွေꩻထူႏဒေါင်း နောဝ်ꩻတဗာႏ၊ နီသွန်ႏသီး နျက်နောဝ်ꩻ မိဉ်ႏထွူတဲ့ နောဝ်ꩻ ထူႏဒေါင်းလဲဉ်း။ နောဝ်ꩻ ထွူလဲဉ်း သနော် ဗွေႏ။ နီသွန်ႏသီး မိဉ်ႏပေါ်လွဉ် ယိုကျ နောဝ်ꩻ ထွူလဲဉ်း သနော်။ ယို ဗွေႏ။ နောဝ်ꩻထွူ နီသွန်ႏသီး လွေꩻထွား။ ဗွေႏခွန်နင်ႏသီး MP3 ကို ကပွိုင် အီဒါ ငေါဝ်းသချင်ꩻ MP3 ခင်ႏလမ်းနောဝ်ꩻ နီသွန်ႏသီး လွေꩻထွားနောဝ်ꩻ နီသွန်ႏသီး ကတဲမ်းသီးခါꩻ ကတူႏချန်နော်။ အောဝ်ႏပါဒျာႏ တဲ့လွေꩻလဲဉ်းနောဝ်ꩻ သနော်။ မာကို ကမဲဉ်စိတ်စားဒဲ ခွေသွန်ႏ အနယ်လွေꩻလဲဉ်း။ တွမ်ႏ ထာꩻကျီ တန်နောဝ်ꩻ သနော် ဗွေႏ။ ကားကအောဝ်ႏ ကျေးဇူးတင်ငါႏ သနော်။